Governu liuhusi SEATOU ladauk halo eviksaun ba komunidade sira iha Tasitolu, tanba osan la iha atu rekompensa ba komunidade afetadu sira. Peskizadór AJAR Inocêncio de Jesus Xavier hato'o lia hirak ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira semana ne'e, iha Sentru Nasionál Chega, Balide, Dili. Inocêncio dehan, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, to'o agora la halo eviksaun ba komunidade Tasitolu, tanba kbiit orsamentu la sufisiente hodi rekompensa komunidade afetadu sira. Nune'e, nia konsidera eviksaun hanesan polítika ida atu halo ema bá kiak, no eviksaun ne'e akontese tanba Amu Papa ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Portantu, SEATOU nia servisu koordena ho ministru hotu, liuliu ministériu relevante, tanba muda ema ida, muda mós ema nia moris. SEATOU nia servisu ne'e la'ós nia mesak, tenke liga ho setór hotu-hotu, ministru interligadu sira. Diresaun Terras e Propriedades, Ministro das Obras Públicas, Ministro da Saúde, Ministro da Educação, Ministro da Administração Pública, Ministro dos Assuntos Económicos, et cetera, et cetera. Tanba ita muda ema ida, ita muda ema nia atividade. Ita muda ema nia moris. Psikolojikamente afeta ba labarik ki'ikoan sira ne'ebé mak hela ona eskola besik. Depois sira tenke bá apaña fali eskola ne'ebé dook. Wainhira sira bá Ermera karik, sira bá Baguia karik, eskola besik ka lae? Ida-ne'e tenke tetu ninia sirkunstánsia depois de desizaun ne'e sai. Tanba ne'e ami husu atu tetu didi'ak, wainhira sosiedade sivíl konkorda, sidade tenke organiza. Maibé se sidade Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Televizaun Timor Post.